Cingssiik iirtuq. Igarta Naniruar Oulton. Pilinguarta computer-aakun Quriciq Maria Nicolai. Naaqista Panruk John. Cingssiik iirtuq. Yuaraqa nem elatiini. Nataqenritaqa. Yuaraqa nem iluani. Nataqenritaqa. Yuaraqa pagaani kanani-llu. Nataqenritaqa. Yuaraqa uyangllua. Nataqenritaqa. Yuaraqa caaniigem iluani. Nataqenritaqa. Natmun iirta Cingssiik? Nataqsugngaan-qaa? This video was made with the written consent of the Lower Kuskokwim School District. Quyana tangvakarluci.